Beci video skip no goriyo, please, video skip no goriyo, video hámaka share diba. Uggwá de asé murubbi manúic ki hoódde ekka gori onora hámaka sai zaiba. Assalamu alaikum. Walaikum salam. Ken asón one? Bála así. Ken edde onottu? Ate tumor edde. Hoçé tumor? Ate galar mazé. Ki zum di dehá asé? Ike. Toi one ki hoitó sódde? Añí kessú saájjo sainúr onorattún. Kessú saájjo saitó lagedde, sirissa gorí bólla. Beci komzur. Bidecót táka kessú onorattún kessú saájjo sailé dé. Bidecót kessú, añára kessú murubbi manúic. Sógotir kessú saájjo modot gorí bólla sailé dé. Onottú fuain sóin nái? Nai, uggwá asé, maiya, maiya, zamai félai giyói. Nati ain asé? Nati asé. Nati hobó asé? Duwa. Kengori solo firo? Alla, ehón duk hosto soli diri. Sokor fani fusi gelo. Toi ken asó onora? Alhamdulillah, mui bála así. Onorare mui beci monottu request gorómor, uggwá de asé añár murubbi manúic, tinná sairgwá nati asé. Naki zerfua uggwá asé, zamai rakíyore giyégoi. Toi onorar muúntu házur goríyore de asé kessú saájjo sar. Mui de asé nisottú uggwá nombor diyum, nomboror mazé hámaka de asé contact gorí aiba, zoisé sirissa gorí bólla hotiya laibo zonottu. 50,000 tiañ laibo óiye, hon dhaktoror deháila de one? In dhaktor Josim Sitang. Sitangot deháila de? Dhaktor Josim. 50,000 laibo óiye niki? 50,000 óile gorí di faribó óiye. Naki rukibattú 50,000 uwá tiañ beci dorhar, onora zudi ezzone di no faredde tákile ezzone sare 5,000, 2,000, 3,000 gorí ar zudi di faredde tákile beci bála óibo, uggwá komzur, beci komzur manúic. Onorare de asé mui beci monottu request gorómor, please, onora de asé añár murubbi uwá de asé hámaka, zen niki usuk óiye, tumor óiye, tumor uwá de asé hámaka operation gorí fare fán de asé onora modot gorí zaiba. Assalamu alaikum.